يلا ده نوني ما هو. يلا يلا, go, go. Yes! Let's go! Urge. Are fire. يلا يلا بالك يلا. Kill the music, man, we don't. Gym. Okay, ingo tun gym nung tap kan rög. Kiyari kiyari rög. Gab gab gym. Aku itu nalito.